Ja, KNR-imi sulilernikuugama. Decembarip tungaanut Ukioq Naavoq. Ukioq Naavuusassuaq aallakaatitaq suliarilerput. Taava tassa ippassaq sketchiliorpugut, immiupparput filmeerannguaq. Taava ullumikkut taama sketchilioqqissuugut. Tusiassuarpunga ullumikkut. Ippassaq niuerniarniaraluarlunga illoqarfimmi pisukkama, orlugama. Ja, ulortoorlunga, ulortuungaatsiarlunga. Tusiassuarlunga taamaassaaq. Ingerlavoq. Neriuppunga ajussanngitsoq ulloq ingerlanera. Nå, KNR-imukarniarta. Igen storskandale i regeringen. Uaa. Igen storskandale i regeringen. Aggersoqarpa? Poq, poq, poq. Illuatungaanut ajunngilaq. Ajorunanngilaq. Ajoorut. Ullaqeqqajaalerpugut. Qulinnguinnartoq. Postikkut atakkaaqqaarniarpit? Ja, post. Atakkaassuugut. Ja. Soormut. Uanga eqqarsaatigalugu una oqaaseq. Oqaaseq. Oqaaseq taanna pinngilara, kisianni oqaasaq. Oqaasaq taanna eqqartoriga. Ajunngilaq. Ja, inissippasippoq. Ja, tassa tassaniissooq. Tassaniissagunarpoq. Ja, ja. Imaanngitsoq, imaallunga. Tassa aatsaat Hansiukkut filmiliaratta Kim Kielseninngortaqattaartoorami. Tassa ukiut pingasut naammagittarlugit uku utaqqisimavakka, apersigassakka, inuit pingasut. Talloq ukiut pingasut. Tassa ukiut pingasut naammagittarlugit uku atorsimavakka. Ja, tassa ukiut pingasut taamatut nipeqarpunga. Ja, ja. Ajunngilaq. Yes. Aatsaat Kim Kielsen. Ukiut pingasut. Ukiut pingasut. Ukiut pingasut. Sisamat. Naammagittarlugit ukiut pingasut atorsimavakka. Uku apersigassakka ikiaroornartulerisartut tassaasut Immakaj Jens Hansen kiisalu Lynge Bertel Lynge Bertelsen Lynge Lynge. Kim Kielsenni peqaaq. Ukiut pingasut. Ukiut pingasut. Tassa ukiut pingasut atorsimavakka. Ja, ja. Taamaattussaagaluarpoq. Maartaaleqaqatta. Tassa uis pateqartoq. Tassa Kim Kielsen imaattoq anersaarsimasia anersaarterfigisoorsimagiminga. Ukiut sisamat. Taanna pissutaalluni, ukiut sisamat. Ukiut sisamat. Ajunngilaq. Aap, ja, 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 ja. Ha, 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 ha. Hansiukkukkunniippugut, ullaqeqqalerpugut. Ullaqeqqajaalerpugut. Ullaqeqqajaalerpugut. Aajuna. Suliinerpoq sanavoq. Ullaqeqqajaalerpoq. Aajuna. Miki. Sulerinerpoq. Naak, ersippa? Så. Uu, tassami. Ajutooqqingajaqaanga. Ajutooq. Vloggiitigalugu tummeqqakkoortassanngilagut. Astan. Ulorianartorami. Ila. Uloriarpoq, ulorianarpoq. Raatiu Imannaateq immiukkiartulerparput. Ja, tassa. Tassa taamatut oqaluttussaavunga uanga ullumikkut. Yes. Tassa ilinniarpara suli. Uingajassimaakku. Uingajassimaakku oqaluttarnera. Oqalut. Oqalut. Ja. Aajuku. Aajuku pulaartuusussat marluk. Raatiu Imannaatimi. Raatiu Imannaatinnissamut piareerpisi? Tassa piareersimasoqaraanga, ajunngilaq. Piareersimasussaavunga, ajunngilaq, ja. Piareersimasoqaraanga. Soqaraanga, soqarpoq. Soqaraanga, soqaraanga, soqartumik assigiinngisaq. Soqaraangatik. Piareersimarpasippoq. Illimmi? Taama. Tassa. Taama. Tassa. Imannaateq. Inamaateq. Ullaaralaanguasila taasiartariappinga soqujaratsigunugullu. Tassa. Biiliitigaluni iipilitortoq. Kører bil. Iipilitortoq. Kører bil. Iipilitortoq. Iipili. Kakkaak persingaarami ersittoqanngilaq. Jaa, jaa. Aamma igalaakkua allarutaasa sulitikkaluarlugu aamma taamaaginnavippoq. Talisai. Apussaqaagut. Naamik, ajunngilaq. Ataatungaasiaani sisoraa. Naamik oqartunga apu. Nå, aporpugut. Apivugut. Apivugut. Raatiu Imannaateq kateerneqarami. Joo. Allivoq studia. Tassa taamaappasippoq. Massakkut siorpara. Allikuloorami. Maattukuloorami. Ajorami. Nipaasaaneqqaa. Raatiu Imannaateq studia. Aana. Nipi immiussinnaavugut ila. Piareerpugut. Aallartilerpugut. Aatsit atorparput. Assiliiviit pingasut. Ja. Ja. Aallartileqaagut. Jamen. Ajunngilaq, taanna eqqartussanngilarput. Ullumikkut pulaartissakka. Tassa isertileramaarpakka. Aamma maanna oqaatigilaarsinnaavoq, immaqa tusaasinnaasusi Raatiu Imannaat nipaa pitsaanerujussuanngorsimasoq. Aamma immiussarfik maanna haa takusigik. Nalinginnaasumik takusinnaanngikkussi raatiukkut, kisianni takorluulaarsiseqanngilasi. Immiussarfik pikkunakkulooqaaq. Qulligissaarluni, mikrofonigissaarluni. Aajuku, skærmersuasi haa tallimat. Telefonit ilanngullugu. Aamma pulaartinnguakka peqarput. Peqanngilagut. Aamma peqarput. Isiginngiinnarisi uku. Skærmimi aamma takuara appannguasi imatut ipeqarneq ajorpaa mobilersuasuni. Iluasoq. Ajunngilaq. Raatiu Imannaateq filmiliaralugu naammassivarput. Taava ullumimut naammassipajaarpugut. Aaqqissuulaarluta aqagumoortussamik. Taava tassa aqagu sketchi tullia. Joo. Ajunngilaq. Tassa taamaappoq. Aali.